Daihti vaw pie zy ra cha vaw ly ngai ta kaw na ra. Ta za lia ra keima zy bie rei thei aw ra, nama ra daihti pha vaw pie zy na vaw hruai zy ra. Nama chô lia ra, hmietô ra cha vaw ly mi si na ra. Tahmâ ra, eima host Salai Chiuma vaw rei haw kha ra, pahno khai pi ra. Tahmâ lia zy kim ei za, khi haw va ra discuss a si la. Discuss cha ra, discuss za pathei khai la. Eima khei khei ra rei theina permit che sem chang hi rei mi ni khai to kha. A vaw plus khei na ra. A hmietô che ra, ei vaw introduce khei za. A like na zy ra hmô hi. A pathei zy rim rei za sa na. Kha lia ra, che sai lia ra, a vaw rei chi tu ra kha za, na khang ke za, vaw rei pa chi la. Che pa vaw rei so kha ra. Tahmâ ra, via pa ko i ka nga va he, vaw rei tua sa. Malaysia to rei na vaw sponsor vai zai ra. Malaysia lo chô lia ra vaw ly mi si na ra. A cha to ra, ta dei lia vaw rei khei za revolution. Revolution a si da na ra, kheirama, Mara hi rei ma ko chu va, khavei mi ma chu va, kheirama hi hi a thei ya, kheirama si thei ya, tau la zy kha na lia ra. Ei vaw rei za sa la, nama khang ke za, nama kha châbu lia pa ke zy ra vaw mo zy ra, cha lei chui phone to nama vaw mo za. A hmietô che ra, Mara hi ra kha hla ra kha ra, kha mai ma khei che, a chang ke za, Mara rei ma khei che va za, miu ne. Kha vaw cha. Sase rei a rei na, Mara ra chô lia ra, keimo sase ta rei rei na. Lo tu va miu ne lia ra, a bek ho lei va ra, keimo sase ra rei rei thei na kha Mara so rei ma khei che. Cha za zo pi zo kha a dei nama tan rei pi ni sa. A dei nama ta lei chu rei, eima nô paw no ra ma chu che va cha. 1990 va kô, chu na, 1990 lia ra kha ra. Pu va ro u ze na ra, a sa hlo ze ra kha ra, Mara People Party, ta vang vaw padua. Tu na, ei bie rei zo nge va la, vaw padua ra kha mai ma khei. Kha mai ma khei che chang ke za. Mara va he, he la, lo tu no ze, a bek ho lei ra, sase rei rei thei na kha lei ma khei. Cha va ra kha, kha party zo kha, eima vaw padua va cha. A ke za, cha za kheirama eima za ton da aw va, a vaw chang lia ra. Hla na ra kha ra, Myanmar administrative, no? Administrative division lia kha ra eima za ma ra. A ke za kha hla ra kha ra, Myanmar kha miu ne district kha sa kha zi ma mo hnei, ta kha ei vaw update aw cha. Kô 2008 lia kha ra, Myanmar za miu ne, ta cha le, district kha 75 a vaw hnei. Chu na, nama khang ke za YouTube lia za kha vaw mo u la, châbu za kha vaw rei u la, exact rei vaw rei u cha. Myanmar kha kô 2008 lia kha ra, Constitution of Myanmar, ta va kha, define ra, cha ma define pa puan lia ra, 75 kha district ram ho cha. Chu, cha lia ra, state kha sa kha zi ma e, Myanmar ra lia rim state ke za, state kha sa sari e, cha lia ra, region kha sa pangaw vaw e va cha. Na, chu seven state, seven region kha vaw e va cha. A cha ra UT, Union Territorial kha Myanmar ra eima pahno aw cha, a ta no te ra kha ra, sa kha eima hnei ta kha eima vaw pahno cha. Cha za khi haw va khi ma chang ke za, Naypyidaw, ama ta kha UT ama cha. Union Territorial ama cha, ta cha chu Myanmar ra lia ra. Cha za, Myanmar Administrative che vaw rei ta cha chu. Kha kha ra Mara vei ma ko chu kha ta ma khi haw le ma dua su le mim e ta kha nei lia ra e, eima vaw le cha de cha. Cha ra sen cha, kô update thi che lia kha ra NUG je tor kha ra a vaw chal ma ba NUG tor kha ra, ta no lia ra revolution la to za kha, hi no he district ama phu na, hi no he pi ka ma cha na, ama dei na, ta va kha, vaw pa khel ma pla se ra. A ra thi va re ka hi pa hni pi ta, a ra thi va vaw du ba cha ngi na. Cha lia ra za ra, district miu ne za cha zim e ba na ta va lia kha ra. Additional a thi che va lia kha ra, district kha, eima ko hmu pa puan lia kha ra, 46 cha. Chu na, 46 cha. Cha za, kô 2022 va ra a bua kha tua ra, a kei ti lia update thi cha chu na. Cha lia ra update thi lei hmu cha, 46 district kha hmu papua chi he ya, tah cha chu. Cha lia ra za ra, Khazang ngia Chin va ra, kô 2022 va. Lia ra kha ra, la tu sal. The first Chinland Conference, ta lia kha ra. Keimo za, Mara va za, regional ra a pem nim cha e, ta kha ei vaw rei kha. District ra a pem nim cha he, miu ne nim cha he, ta kha Chinland tua ra, Myanmar mi tha. Chi liata kha ra ei vaw rei kha va cha, kha liata kha ra hela ka NUG, NUG, National Union Government chu kha a vaw hlao hra na ta kha ei vaw rei kha va cha. Chi liata kha ra Mara va kha hmu vim cha hra na ta kha ei vaw rei kha ko. Cham vâta ta hmâ na ra, kô sâh nona, kô syno vei update thi cha ra, chi liata update thi cha liata, Myanmar im status district cha 121. Chu, 121. A kô cha ba chuna. A kei za, a chi cha ra vaw rei cha la, a chi cha ra Union Territorial he ra. Union Territorial im ta va za. Apkhana ra Mara ru a rei thina, cha pale ra. Cha cha state level a rei liata cha. Chu state a rei liata cha chuna. Cha ra, Zopi Malu a request va khi zo liata, a chi cha va za. Khazia ma chang khe za ei vaw rei ya. Cha va constitution za hmei dei cha vaw rei na ra. Nui charu nata sing pali nata sâh pali nata za sarin swe tho. Chuna, thao sâh charu nata thao pali nata za pali nata swe sarin patho. A cha chu nam pan hai thela ma ei rei va chu, cha cha ra, a kei za Mara pi za, ta nau le he ra, nau chi la Mara pi, nama status, nama census update kha kei pan hau la mo ne. Khazia nama cha, thao ki nata chu, thao ki nata za pali nata ta va nama cha. Thao ki nata za pali ta va nama cha chu. A kei za a ni le ta, myu ne a hmu ka, state a hmu ka va nama cha ma? State he kha la ta hmu thi yo, state a hmu ka nama cha ma? Tera, Mara he ta state a hmu thi vei. Zai ba nam pi mo. A kei za state za rei kho he va na. Union Territorial UT he hmu thi ma is te he yo. Tera, a hmu thi he vei. In population ta rei kho is vei. UT ma ta, nam kong UT ma ta a hmu o va, nama cha ha va cha, cha kei cha. Ta ta pi thi so kha rai a he kha yam pi mo. UT hmu o ma cha. Ta ta a vaw pi so kha rai he kha yam pi mo. A vaw pi le liu so kha rai, appointment a lap chi kha yam pi mo. A kei cha Mara va kha hawh ma che a ni le ta. Em u tam no, em no pon no ta kha hawh ma mem che, state mam khei ma, UT mam khei ma, kha hawh mem che. Independence chi na. A hla tu ha. Burma ra zo du a pha va tu li vi ta Mara rang la he democracy hmu thai vi ta vi. Nge chi sa ta nam va pan him pi mo. Chinland la hita democracy hmu thai vi. Burma ra la ni le ta phan pi mo. Cha a phani a phathi no cha kha mai ma gol. Kha ho mem to. A ni le ta mi ong lai kha na, mi ong lai chu ni ma do, mi ong lai a re ka no do pi. Policy kha a au thei va cha. Mi ong lai la ka me chi ma do e. A re ka no cha kha tai me ta li cha, kha tai ma do thai o. Im ta thei a. Im ri thei a. Ama di ko tu cha. Kha le ta mi ong lai ta, a BP va mai kha mi ong lai ta, khin na ta nam to e. A cha cha government la cha. Cha va ta kha a government a so kha na kha. Democracy a khai cha chai ma do tum pi mo. Pahno thei ma chu. Cha cha eima do tum pi mo. Hela viewer no vo mi no zo kha share zo kha vo to la. A za ta mi ri mi mi sem pi. A pi mo chai va cha. Census update Myanmar ra update thi chai va le ta, district me kha zi mi ni tang ke cha 121 ta khai kho. Khala ta district kha, myu ne kha pu khu zim ni tang ke cha, 75 sa kha he kho. Chu na ei vaw rei no ma chu. A ke cha, a ni le ta, Myanmar he ta state ni ta, state cha me pangawh, me sari ni. Seven state a ni chu na. Cha ta state a rau le ta cha au no kha, after revolution to cha, after revolution a vo chang ke cha, elaka region no kha state lam kho khai ba ho tan cha. State tahmâ Chinland chu he state châ lei vei chi. Ei pahno pachei lei ke cha Chinland chu he Myanmar râh kha a vaw bua hlâ ra NLD party nei khata state nama châ ta pahno ama na. Cha chu a dâh ma, he lâ eima salai chu mâh kha na vaw chu tu sala state châ lei ta region châ te pahno, cha cha a dâh ma. Region châ te a ri pahno. State a paw ta châ lei vei. State cha mesari lâ aw cha, chata mesari naw kha region ta a paw aw cha. Chata UT ta a kaw, UT, Union Territorial ama châ, Naypyidaw. Ata eima bua lâ tao sa, eima bua ta ma mei paw a aw na, mi aw lai aw ke cha. Chavâta eima target aw he kha hawma Mara faw ti ma chu. Thei khata cha he te na cha he. Ama cha rip sa le ta Mara fawpi cha he tawhta rekai ma ka a du khai taw chu ta Mararâh he reka ta châ du pi ta, reka ta nei vei aw. Thei khata ma ri. A ke cha revolution, democracy na hmu lei li cha reka aw plo cha. Democracy a vaw châ ha ta cha, democracy a vaw tlô ke cha kha reka kha na mi ta nama padu bu khu vei. Central tawhta reka kha lâ a vaw tu ba haw. Ama di ku tu cha a ni le ta Chinland le ta pheisai he naw zaw, CNA ama ta zaw, CDF ama ta zaw he reka le ta a hlô khu vei. A mi cha revolution fighter ama châ vâta pension hlô ama hnei aw, hlô ama hnei aw. Cha le ta reka le ta ama ne khei châ ke cha Chinland le ta aw naw kha cha Chinland palita ama ta ba aw. Chinland palita taw lâ vaw du ba aw, democracy taw lâ. Kha Chinland palita le lâ ama ne ba aw te pe nga sa. Chata a ni le ta Mararâh a ni khata Mararâh kha a vai he lâ mi thi ma cha baw he ke cha rules and regulation kha aw khu vei, democracy aw khu vei. He law and order restoration ta va kha nei vei dei ti na ka tahmâ. Burma le cha he democracy cha thai li dâ cha vaw chei si vaw e. A ka chaw faw thi lâ dâ ta châ khi thi vei, Burma râh le. A ka su lâ dâ ta châ khi thi vei. Khawmaw tâ ke cha democracy function lei vei, a fi lei vei. Chavâta a ni le ta Mara faw te eima target aw te eima pu aw pha chai cha kha hawmaw tâ ke cha. Ki chavâta tu he ei chei chi na châ lei vâta, ei hrei chi chu châ lei vâta. A ni le ta Burma râh a bua vei he Mara faw ta vâhnei chai ma nama châ he. A vâhnei chai ma va. Râh a vaw bua he mi aw lai hawhta vaw bua he Mara faw cha ta a vâhnei chai nama châ. Khawmaw fak lâ tim châ ke cha miu ne nama hnei thei naw cha he. Autonomous district nama hnei thei naw cha he. Sasyh ryureina na mei khei te nama hnei thei naw cha he. He le heta lo ru ka che ta aw la, cha le ta nama support aw cha kha hawmaw tâ ke cha. Nei khrei te khi a vaw di ti te Chinland he state aw cha he, nama pahnei cha. State a raw le ta aw aw cha kha hawmaw tâ ke cha Mararâh aw aw cha he. Cha le ta a chari kheituh central le ta district ta a chari kheituh aw aw. He he ei recognize na, he he ei paw khei na tu aw cha. Chinland cha he. Chavâta a ni le ta Chinland he ma khu châ vei. He ke cha nama hu thei aw. Chaw faw cha eima hu thei baw na. Ama dei ku tu cha na, Chinland raw liata aw eima khei lei ke cha a ha nei ta Chinland ta a du lei eima du pi ma. Chinland raw liata aw eima khei lei ke cha keimo he, he lâ ka ta nei kei la Mararâh pi he, Mara raw liata aw pi. Ba nei cha sasyh ryu nei na Autonomous District Council hnei. Tahmâ District Council le khe ta Mori naw a haw ma vei. Mori hma pasai lei. Mara ri a thai lei cha District Council le a nei thei vei. Kha haw khata nama tu thei naw cha. A ni le ta he râh bua lei heta Chinland he combination eima tao khi pi ma, raihmâ se khi pi ma, chata la nei kha dai ti le ta cha Mara fawpi cha sasyh ryurei theina, autonomous eima hnei thei pi ma cha. Apakhei nata vaw ri he la, hi cha ki pahnei pa fe cha ra ta nama khei kei cha, mi ngu ri thai chi ti ta phone to kha ta Google ka he ri ma te. Me se sai vaw ri nata cha bu zo ka ri va sai chi kho. Râh vaw pha ti ta, e hi ta Mara hi state cha pi thi vi. E hi ta kha ho ku la ma cha pi thi vi. Cha cha nama pahnei pi ma? E hi overall hegemony power cha ba tu châ vi te nama pahnei pi ma? Burma râh thu zo du lei ta, power bi hneina lai chai va cha ba tu châ vi nata eima pahnei pi ma? Democracy vaw châ han ta la na, re ka pasai kho. Hi apakei kho vi, zo pi te ma khei kha lei ma tlaw ba. Re ka ta ma khei cha kho vi, zo pi ta ama he lu thu cha sa, ama he ma sia ma cha sa, ta kha lei ma tlaw ba pi ma. Cha daihti vaw kong kei cha, a ni lei ta, ta va zo kho, zo kho au zi au kho vi. E hi ta Mara râh vi hi state pi thi vi, district pi thi vi. School me kha him pi thi vi. Sei me kha him pi thi vi. Kha kha democracy vaw châ ta government to sai la vaw ba. Chin châ ba, Chin state châ ba, Chin state ko thu kha ta la Mara râh a vaw hnei ba. Cha cha eima pahnei ta pi ma? Cha ta la revolution eima fe thi chu. Cha to ta sa khei vaw ri khei hi la, i bi ri kha pa sit li la, hi a pi mo chi, thei kha na he si va ma hlu tun va ta, a ni lei ta, cha pha va, daihti pha va vaw la ve cha, hi hi lei ma fe to vi hi. Cha thai va ma hlu chi, ama dei ko tu cha, hi ho hi pahnei vi. Ama cha thai va ko lo vi, ho hi pahnei kha vi. Ra fi chi hi. Revolution a vaw châ ta kho Mara, nama CDF Mara no, nama Lautu, nama Zophe, nama Mindat, nama Kanpetlet, revolution nama tona chai chi zau nata nama li so cha vaw pahnei ba te. Me vaw ta hi ta. Cha lei ta Mara râh di ko chu cha CDF va ta revolution eima to ne ta pi te eima chai chi te eima pahnei thi ya. Kho ma tang kha cha, Chinland ta a recognize li cha ho ma pahnei thi châ vi. True ta khai kho. Chinland true sai ta la mi fi ya. Kho ma state true li ta mi fi thi vi. Cha cha eima pahnei pi mo lei hi. Cha a la no cha cha vaw che vaw e. Nama pu ti kho mi te ar khai ta vi. Chin a to. Eima pu ti kho identity tan cha eima châna. He he na eima châna cha e, he he na eima châna. Eima se cha e. Nama identity lei kha ta Chin a to. Cha ti ta Mara fo cha, kha ti ta kha cha compensate ama vaw do. Compensate ta cha bu na re ka, nama re ka lei ta mi thi nama pahruna zo du na mi thi nama pahneina ri kha ta nama pahruna zo du kha Mara râh va kha compensate a vaw va ta kha, 100 lei ta 100 nama pahnei pi ma? A ni lei te ri hi, mi di va cham cha lei, he bi cham cha lei. Nama khei kei cha vaw ri u na. Keimo India ta ta la, UT hi 8 ne, district hi me, autonomous hi 10 hi. Chu autonomous me ro pi ta district he 780 ma ni India la ta cha. Ama di ku tu cha, Burma di ku tu che vaw ri khai kho. Me sari la state ni chi ta region nata va ta ma ta Chin NLD party ni ta semi democracy ama ma ni kha ta Chin zo kha region ne te ma hlo kho. Kha ho va zo kha me sari ma cha he. Cha ta UT cha fak khang lam ni. Cha cha ni pi dom ta to kho. Nama fo no zo cha ma chu to va. Nama u ta, nama ri la va cha ma chu to na va. Kha kha cha kho. Cha va ta a ni lei ta Mara va thu le. I cha pa so khi nga sa cha. Thu le va cha cha ta a ni lei ta râh zo va thu le va cha cha ta. Kha hom mi di va. Kha ta me fin khe, kha ta me Mara he a di yo. Ta him pa cham pi mo. Chin no cha me mi hnu chi bu na. Cha ta cha ta me ta chi bu na. Eima chu na zau kha Chin ri ta bu Mara râh le me za chu si a me ri sa me thai sa bu chu. Cha la ta mi nam pali thi aw, nam la thi hi aw. Khomo, democracy nam cha li cha, khata Mara reih nama chu thai aw, nam mu ma. Chin reih bu nama chu bu, Chin region, Chin state liata nam y to cha, Chin khi da nam fi ta pi mo ro cha. Khata Mara reih nama chu thai aw. Ryureina autonomous nam hnei to bu na, na me ta ryu a rei hrai chi ta Mara reih he chu cha se ta bi nam pakhu bu. Mi ne nam hnei lai ta, khata Mara reih cha, Chin no ta me di so so ta me mi hnu chi ta, khata nam la thai. Democracy cha le vei chi. Pahnie thai cha na democracy na hmô le vei. Chavâta, ei unaw khi ngai ta ko zo, i cha ta khi ko, i cha. Nge ching sa ta. Keima ei bie reih he, ei bie reih he a de mi de li ta, kha va pa fe tu te, va pa fe tu te i chi. Mi de li liata, pa thi e ngan tai ta. A zaw chu, mo ku pa ha li ngan tai ta, nama hmô aw he cha pasai vei na. Mi de li liata, mi de li liata, cho fo ta, nama fu pa nga aw cha pasai vei na. Mi de li la, na thi chu ta na, cho fo ta na thi khu ta cha, na tha pham cha ring la. Mara va cho fo ta, mo thi li va hom mo, tang ke cha. Pu va ma ke, Pu ma ke khen pasa chi vei ma? Mara va fo ta ta na Chin cho fo to ta Foreign Union Minister a cha pha va cha kho. Im pasa si bu na Lailenpi le cho lom bu kha. Khe kho ma ama hnu Chin positive. Im him tu im pa nei fen pi mo. Kwe Mara fo pi cha. He ani liata revolution he pahnei cha MSA ho ta chi thaw chi châ vei, MDP ho ta chi thaw chi châ vei, ara course cha he. A hma mai khata a vaw la ra vaw chi tha ku. Ra a fi zi, hi ti hin am fi ta we ta kha. Ani liata na, a pu pi pa ro sa chi châ vei. Myanmar nga la he revolution tu vei. Myanmar nga la he democracy fight vei. Ma vaw chu, ma chu hlu chi, châbu le hlu chi bu na. Na mi nga la he revolution fight va châ vei chi. Am di ku tu revolution am fight le cha na. Zawpi kha paru ta la, fa kha liata la ma fi, fa kha liata la ma fi. A ha ni ra zo kha vaw bu ba nga kha o zi o vei. Lo tu me cha, Mara li liata, Mara za liata, ta dai ti châ vei. After revolution do khata na, na mu ta khata ra kha ri khu vei chi. Court le la fi ba aw. Burma râh upade am san da ho khata la fi ba aw. Kha liata khi li cha na. Central ta la ma vaw la ba aw. Na mu ta nam ku thu bu khu vei. A ra vaw bu nga nei ta na, na ra ki ra tang ko cha. A liata democracy hmô li vei chi ta na. Nama ei o na ma khata ki ra ta thi vei chi. Democracy na vaw hmô ke cha. Nama ei hmi ti kho hmi ti kha la. A pass na a thi va, pasai na va, sawkhâ pasai na va. A thi va ta nam pa to sa kha. Ka lam pi mo. Cha government ta, sawkhâ ta a pao ling ke cha, kha ei hmi kha phim na cha aw. A chi tan ma thu phu ka he aw. Chavâta a ha ni ta, ei Mara na, ei Mara cha cha, i mi po, mi nu no pra na cha cha vo ta nga bu vei. Chi sai pli nga bu vei. Na me khi te na bu nga bu vei. Nama thai tu ta. Sawkhâ zu e, sawkhâ lam nam pi ve cha. A to ta, i Mara ni Mara na tan ma vaw chu cha, Israel cho fo zo. Chai chi ni pha chi ho ta nam ta va cha. Di thai vei. Chavâta, kho ho va ta nga aw cha. I u nom po, i fi ta no, i u ta zo. Sai u. Mi he pa ni pa fe su vaw ta he. Ani le te cha ta khing sai. Okay, cha la am ho school liata Salai Chi Mang le te vaw hla chavâta kha. Tom hi si cha long a sai.